ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓗꓸ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓑꓸ 3 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ 58 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ 59 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓸ 4꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ꓿ ꓦꓲ ꓫꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ negative sentence ꓐꓰ interrogative sentence ꓪꓴꓸ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓠꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 59 ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓹ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓿ 59 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ he doesn't love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ He doesn't love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓑꓸ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ ꓓ-ꓜ-ꓠ ꓟ ꓔꓯ does not ꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓠꓯꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 60 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ he doesn't love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ He doesn't love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ 61 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ he doesn't love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ He doesn't love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ 62 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ he doesn't love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ He doesn't love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ 63 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ he doesn't love her ꓟꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓔ he doesn't love her ꓟꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ 64 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ she doesn't love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓔ she doesn't love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ 65 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ she doesn't love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ She doesn't love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ 66 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ she doesn't love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓑꓸ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓹ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ 67 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ she doesn't love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ She doesn't love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ 68 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ she doesn't love him ꓜꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓕꓱ ꓑ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓔꓯ ꓠꓲ she doesn't love him ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓶ negative sentence ꓟ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓕꓱ ꓑ ꓠ ꓠꓲ interrogative sentence ꓠꓬ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓫꓬ ꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓷˍ ꓮ ꓡꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓲ꓿ 69 ꓘꓶ ꓗꓪ does he love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓑ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ does ꓙꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓯꓼ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does he love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 70 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does he love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does he love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 71 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does he love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does he love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 72 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does he love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does he love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 73 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does he love her ꓟꓶꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does he love her ꓟꓶꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓶꓸ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ 74 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does she love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ꓾ ꓳ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ does she love you ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 75 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does she love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ Does she love me ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓐꓯ 76 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does she love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ does she love them ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ 77 ꓘꓶꓽ ꓗꓪ does she love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ Does she love us ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ 78 ꓘꓶꓽ ꓟ does she love them꓾ does she love him ꓜꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵ ꓠ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.